Atukonokin na esisiak na aparit adiope, korai akou na akirot, ayaputu kede ituŋa lu akerianaros, koyapiete kede Lokasuban, nesi anyarautere idwe lu esiomete Senior nasodit, kitoni Senior na kanyitape, ojaikina Immaculate Conception Cathedral Parish Soroti. Reverend Father Michael Omaria, lo Soroti Catholic Diocese, ŋesi abu kilip auriak, araut lu eyapiete kede idwe kec, kanu aitetenar kesi tetere mam epaarete. Aparasia nu, ipu aitoltoleta noi ne ejaas toma idwe. So idwe lu ipu ejaunos toma aiŋalareta nu ipu. Ejai ituŋa lu ebalas ebe, aisiom da mam ejok. So, patana do ijo, aibara da o betting, aibara da koko, aibara da mam isiom. Konye akaicoretait ber na sodit, nes ebe, auriak, araut oni auriak. Parents, let's be parents. And we are the role models first to our children. Konye ite ijo kwana aparasia nu, ejiosi auriak noi, celasi auriak noi. So ibore do einak idwe taparos. Konye kwape auriak, edol ber oni araut auriak. So ne etupakini, ibore ni ideuno oni Iteso, ibore ni ideuno oni Iteso, nes aisiom. Katuŋa, oni kwape auriak, atamata nu taman, mam ipaluni, let's never give up on the education of our children. Apolokinton erioŋet loka Public Affairs Center, PAC Uganda, Benson Ekwe Ochen, ŋesi abala ebe edolit idwe ayoŋit auriak kec, kosodete aricet asioman, kanuka ŋaren kec na ajokan. Blessings. Let me give you two young people who did that. One is called David. David accepted to support the parents by looking after the sheep. If you read the Bible, David's work was to look after what? The sheep. The big ones were those of the rear, those of the wood. They were at home. But where was David? In the field, supporting what? The parents to do what? Look after sheep. Idwe lu ajaikina atukonokin na, kesi da itetemtos nu apotu kesi isisiata. Akiro nu esisia eoŋ ane kamanara keda etopic lo sodit isisiata iso, erai auriak. Aurian erai ainakinet na itaŋala Lokasuban. Komaŋa pe ora ijira ka aurian mara ijana, arai ebarit da papakon, papakon. Icana da toto nakon, yes, toto nakon. I have learned a lot of things. One is being social with other friends, consulting from the teachers, like when you're at school, sharing. And lastly, the last one is peace. Secondly, I've learned how to share the word of God with others, like Bible studies. We are very glad to be in a conference where we have met different priests and different personalities like Benson, who are giving us advices on how to live a godly life and how to be successful people. As for now, I feel happy because I've gained a lot in the conference. I'm very happy to be here today because I've met very many people. First of all, we have met Sister Jiko, who has taught us very many things about us, the youth, about adolescence. Secondly, we have also met our Papa, who has taught us very many things, how to respect our parents. He has taught us that parenting is a gift from God, which is true. He has taught us to always accept our parents. He has also taught us that even them they make mistakes, in which by we shall go today and tell them that, "Daddy, Mommy, you are a gift from God." Kanuka TV East, Herbert Paul Eyoku, ko Oibuga lo ko Soroti.